Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál no mós Ministériu Transporte no Komunikasaun ohin halo lansamentu ba plataforma dijitál suku iha suku Kuluhun, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Ho nia tema maka habelar informasaun husi setór oioin hodi kontribui ba dezenvolvimentu no transformasaun sosiál. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña deklarasaun husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, kona-ba serimónia lansamentu Sentru Informasaun Suku ka Suku Dijitál ne'ebé implementa husi nonu governu iha munisípiu Dili, inklui mós munisípiu sira seluk. Ida naran suku dijitál ne'e nonu governu konstitusionál iha nia planu atu oinsá ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun, suku sira bele akompaña informasaun la'ós de'it husi televizaun ne'ebé lor-loron sai, ho mós ho plataforma dijitál sira ne'ebé ita akompaña, Facebook, WhatsApp, TikTok, sira seluk tan, maibé suku mós presiza iha informasaun ne'ebé lor-loron halo komunikasaun ho komunidade. Tanba ne'e maka iha Dili ami lansa tiha ona, primeiru iha suku Mascarenhas, segundu iha suku Kampung Alor, terseiru iha suku Bidau Santana, i ohin iha suku Kuluhun. I iha ha'u-nia meza leten iha suku 20 maka antri hela husu atu halo mós hanesan ne'e, la'ós de'it husi Dili, maibé husi Manatuto, husi Baucau, husi kuaze munisípiu hotu-hotu husu atu halo suku dijitál. Ba nonu governu, suku dijitál ne'e ami hanaran Sentru Informasaun Suku. Ne'e katak iha suku ne'e, alin estudante sira ne'ebé iha ne'e, joven sira iha suku Kuluhun, bele asesu ba internet, hodi bele hetan karik eskola presiza matéria ruma atu loke liuhusi internet ne'ebé iha. I mós suku bele halo komunikasaun, inan-aman sira, suku bele hatene, inan-aman sira bele hatene ona saida mak suku atu fó sai avizu ruma, karik atu sulan fahi, atu kaer asu karik, ne'e la presiza ona uza mikrofone, la'o bá la'o mai, maibé bele uza husi ida instituisaun plataforma ne'ebé ita orsida sei lansa. Iha suku Kuluhun, iha aldeia hitu, totál populasaun 10.311. Fahe ba rua, mane ho feto, totál ba mane 5.202, no feto 5.109. Uma-kain hamutuk 2.904. Iha biban ida-ne'e ha'u hanesan autoridade lokál suku Kuluhun hakarak hato'o mós ha'u-nia agradese wa'in ba nonu governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, suku Kuluhun mós bele hetan oportunidade hanesan estabelesisaun sentru formasaun ba suku dijitál. Ho biban ida-ne'e ha'u atu repete ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ho nia ekipa tomak, bele ita ha'u obrigadu boot ba ita-boot sira. No mós ba diretór Telkomcel, ita-boot sira-nia esforsu, ohin lokraik ida-ne'e Kuluhun bele sai suku dijitál.